Uko pre-quarterfinal künü küdo thüla tho, thi no künü südo küsüni, Vevohü Swüro mu Venüzo Dawhuo. Shipha kümüre küsü yo Vevohü Swüro, pü poza le Hüsazo Swüro, pü tütse müchünse, pü rükrü feet 6, pü misi kg 86, pü Chakhesami künü tüo le, küve tho künü thi. Pü kre tho, shipha blue sü küta yo pü za Venüzo Dawhuo. Pü poza Venüzo he Dawhuo, pü tütse 18. Pü kre feet 6, pü misi kg 86. Pü ni künani, tani zümi rünale küvoi mi pü. Kati kürao le, shipha kümüre küsü, Vevohü Swüro, vere. Pre-quarterfinal künü küsü süsü pü tela thi ve mu, ve kü iko uko quarterfinal yo, pü te ka chomo no, so pü tela vo küta thi ta do.